دوستانہِ خداے سلسلہٕ کِس یتھ پوسٹس منٛز چھُ از اسہِ انتخاب کوٚرمُت رۄپہٕ ریش صٲبُن، ییٚمۍ سٕنٛز زیارت ترال علاقہٕ کِس کُچھمُل گامس منٛز واقع چھےٚ۔ رۄپہٕ ریش ناوُک بیٛاکھ بُزرگ چھُ کاٹل حبہٕ کٔدلہٕ اوسوٗد۔ یِم دۄشوے چھِ اَکے وقتہٕ ٲسمٕتۍ۔ تِم چھِ بابا نصیب الدین غازی سٕنٛدۍ ہم عصر۔ سون موضوع چھُ کُچھمُلہِ اوسوٗد رۄپہٕ ریش صٲبُن، یَس اَتِکۍ لُکھ رۄبَے بابہٕ صٲب وَنان چھِ۔ یِم چھِ بِذٲتی کُچھمُلِس سۭتۍ واقع لُرگٲمۍ گامٕکۍ بسکیٖن ٲسمٕتۍ۔ تِم چھِ جنگلن منٛز روٗزِتھ عبادت تہٕ ریاضت ٲسمٕتۍ کران۔ مقٲمی طور چھِ یہِ رٮ۪وایت بوزناونہٕ یِوان زِ تِم ٲسۍ پیشہٕ کِنۍ گُپن رچھان، مگر پانہٕ ٲسۍ عبادتس منٛز مشغوٗل آسان تہٕ گُپنن اوس اکھ سٕہہ رچھان۔ یہِ ٲس تِہنٛز اکھ کرامت۔ تِمن اوس نہٕ کانٛہہ گٔنڈِتھ مُرشِد، بلکہِ ٲسۍ اویسی طریٖقس پٮ۪ٹھ رہنمٲیی حٲصِل کران، یوٚتام تِم صاحبِ حال تہٕ قال بنے۔ ترکِ دُنیا کٔرِتھ سوٚرُکھ رۄبہٕ سٕنٛز وَتھ۔ ریش طریٖقس پٮ۪ٹھٕے کوٚرُکھ ماز، گاڈٕ، ٹھوٗل بیترِ ترک۔ تِہنٛدِس عُرسس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ امہِ گامُک کانٛہہ تہِ شخص، بامے سُہ کُنہِ تہِ فرقُک آسہِ، ماز، گاڈ یا ٹھوٗل رنان، بلکہِ چھِ سٲری امہِ دۄہ ژامن تہٕ سبزی یٲژ رنان۔ تِمن چھُ بابا نصیب الدین غازی تہٕ شیخ داوود یعنی بتہٕ مٲلۍ صٲبس سۭتۍ وۄتھُن بِہُن اوسمُت۔ امہِ تل چھُ ننان زِ تِہُنٛد وقت چھُ 11ہِم صدی ہجری یا 17ہِم 18ہِم صدی عیسوی۔ تٲریٖخِ حسنس منٛز چھُ درٕج زِ تِم ٲسۍ ترٛٮ۪ن ترٛٮ۪ن ژۄن ژۄن رٮ۪تن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کُلۍ پارٮ۪ن جنگل گژھان تہٕ تتہِ مُسلسل روزدار روزان۔ منٛزٕ منٛزٕ ٲسۍ صومہِ وِصال تھاوان، یعنی افطار ٲسۍ ترٛیٚیہِ دۄہہِ کران۔ افطار تہِ ٲسۍ کُنہِ معموٗلی چیٖزٕ سۭتۍ کران۔ تِم چھِ اعلیٰ درجٕکۍ مُتقی تہٕ پرہیزگار ٲسمٕتۍ۔ مقٲمی رٮ۪وایت چھےٚ زِ لُرگٲمِس نزدیٖک کُلۍ پارٮ۪ن کِس بالس پٮ۪ٹھ دۄدٕ کُلٮ۪ن چہِ گۄپھِ منٛز ٲسۍ تِم روزان تہٕ تپھ چران۔ زندگی ہٕنٛدٮ۪ن ٲخری ایامن منٛز سپٕدۍ کُچھمُلہِ مُقیٖم۔ بٔڑِس ناگس نِش بنٲوٕکھ پننہِ اتھٕ مسجد شریٖف، یۄسہٕ وۄنۍ جامع مسجد چھےٚ۔ أتھۍ نزدیٖک چھےٚ تِہنٛز زیارت تہٕ اکھ وسیع قبرستان تہِ موجود۔ تِم چھِ صاحبِ کرامات تہِ ٲسمٕتۍ۔ اکھ کرامات تِہنٛز چھِ زبان زدِ عام، یۄسہٕ اتہِ کِس أکِس معزز تہٕ بٔڑِس شیخہٕ خاندانس متعلق چھےٚ۔ تِم چھِ پانہٕ ونان زِ تِہُنٛد جد اوس زٮ۪ونُک بٹہٕ۔ تس اوس نہٕ أچھن گاش۔ تتہِ کیو دۄیو نفرو اوٚن سُہ تتہِ پٮ۪ٹھٕ رۄبے بابس نِش۔ تِمن کوٚرُکھ عرض، "حضرت، ییٚمِس گوٚژھ گاش یُن، ییٚمِس چھُنہٕ گاش۔" تِمو ووٚنُکھ، "أمِس کُس چھُ گرس؟" دوٚپہوکھ، "أمِس حض چھےٚ موج۔" تِمو فرمووُکھ، "تس پرٛژھِو، اگر سۄ مُشرف بہ اسلام گژھنُک اجازت أمِس دِیہِ، أمِس یِیہِ گاش۔" تس ییٚلہِ پرٛژھنہِ گٔے، تمہِ دوٚپُکھ، "اگر أمِس گاش یِیہِ، بہٕ تہِ سپدٕ مُشرف بہ اسلام۔" چناچہِ سپُد سُہ مُشرف بہ اسلام تہٕ پتہٕ ترٛووُن نہٕ رۄبے بب صٲب تہٕ نیتھر کٔرِتھ بیوٗٹھ کُچھمُلے۔ تس آو ناو تھاونہٕ شیخ عنایت اللہ۔ تہنٛز ذُریات چھِ اتھ گامس منٛز جان اکثریتس منٛز موجود، یِم جمہوری دور یِنس تام ذٲلدار تہِ ٲسۍ۔ تٲریٖخِ حسنس منٛز چھُ پیٖرزادہ حسن شاہ کھۄیہٲمۍ دپان زِ رۄپہٕ بابہٕ صٲبس ٲسۍ شیخ نور الدین نورانی رحمتہ اللہ علیہ ہٕنٛدۍ شرُکۍ تہٕ باقٕے شعر زبٲنی یاد، یِم سُہ اکثر تہٕ بیشتر لُکن بوزناوان اوس۔ ٲخرس پٮ۪ٹھ چھم زٕ کتھٕ وننہِ ضروٗری باسان۔ اکھ یہِ زِ تِہُنٛد عُرس چھُ 26 صفر ہر ؤری مناونہٕ یِوان، یتھ پٮ۪ٹھ اتِکۍ لُکھ پننٮ۪ن رشتہٕ دارن، یارن، دوستن دعوت چھِ کران، مگر ماز، گاڈٕ تہٕ ٹھوٗل رننہٕ نِش چھُ گُریز یِوان کرنہٕ تہٕ صرف چھےٚ سبزی تہٕ ژامن رننہٕ یِوان۔ بیٛاکھ یہِ کتھ زِ چشم دیٖد گواہن ہُنٛد ونُن چھُ زِ تِہنٛدِس زیارتس پٮ۪ٹھ چھُ پرٛٮ۪تھ شبِ جمعہ سٕہہ سلامہِ یِوان۔ یہِ کتھ تہِ چھِ قٲبلِ ذِکر زِ تِہنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ چھُ جدیٖد طرزُک اکھ سکوٗل تہِ چلان اتہِ، یتھ ناو چھُ روٗپ ریشی اسلامک ہائی سکوٗل، یُس 1983 منٛز قٲیِم چھُ آمُت کرنہٕ۔